Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makatjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisu, imaza i tua 6 a kayan, imaza i tua 21 a karan, patje 24 a karan. 以弗所書6章21節到24節。Azua ku sinikiljivak a ku sinanvetjek a ti Tukiku, a kisamuljamulja aravac a sasekauljan nua tja Malailai, uri pasemalavan mun nimadju tua nu sikeljangan tua patjara tiaken a penuljat tu kemudakudaken. Uri ku pasa tjanumunen a semekaulj timadju tua nu sikeljangan tua patjara tiamen. Ulja mun a napupicul. Ulja sinipakizang tjanumun a marevetjevetjek nua tja Kama katua Malailai a ti Yesu Kiristu, a suljivatan a kiljivak katua saluan. Ulja pinakizang tua napakisumalji a paseljing, azua inika maumaumalj a kiljivak tua tja Malailai a ti Yesu Kiristu a caucau a mapuljat. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 使人得鼓勵。Mupupicul, mupupicul. 《所有美善的力量》是德國牧師潘霍華於1944年12月在獄中所寫的最後一首詩，後來被改編為詩歌。 詩中提到，所有美善力量都默默圍繞，奇妙地安慰保守每一天。讓我與你們走過這些日子，並與你們踏入新的一年。 在聖法蘭西斯的祈禱文中也說：「使我做你和平之子，在憎恨之處播下你的愛，在傷痕之處播下你寬恕，在懷疑之處播下信心。 主啊，使我少為自己求，少求受安慰，但求安慰人；少求愛，但求全心付出愛。」兩者相同之處在於，所做的一切都不是為自己，而是讓自己的生命被上帝所用、 使用，成為他人的祝福，使人得鼓勵。Sinaya tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sina apulu a kai, imaza i tua 22 karan. Uri ku pasa tjanumunen a semekaulj timadju tua nu sikeljangan tua patjara tiamen. Ulja mun a napupicul, aicu kai nua Cemas. 我派他到你們那裡去的目的是要你們知道 我們這裡的情況，使你們得到鼓勵。Aicu kai nua Cemas. Sa latjinana kemeljang a sinipasemalaw, aicu a sikipusengsengan, inika kitimadju a manguaqan aya. Mavan a kiljivak nua Cemas tua sincukaw, a sinkisekaulj tua Cemas tjayaw, tua kemudanga saka namasan kisenay, namasan pupicul, ayaya pasemalaw tjanuitjen, latjinana tja kisamulja, latjinana, a masizua tua tja kisamulja, masizua tua tja kipalaing, masizua tua mitaitekuan, masizua tua tja paalay, saka namakaya na macukaw tjayaw tua tja Cemas, saka namasan kisenayanga mapupicul, a marka tja vetjek, a marka tja laididi, marka timaimanga, ayaya pasemalaw. Saka latjinana kemeljang tucu a kadjamadjaman, mupupicul aya, 使人得鼓勵。Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我如何使自己的生命成為別人的祝福，帶給人鼓勵和安慰？ Sinai tucu a kadjamadjaman a uri tja galjuin a kinemnem, a tjinandegemalju a kinemnem, saka kainuli. 主啊，願我的生命是讓人得福的生命，也能讓人因我的言行得到鼓勵，以彰顯上帝的榮耀。 Cemas, maljimalji, maljimalji a su kiljivak. Uri makaya masizua tua ku kisamulja, masizua tua ku papupulja tua mana ku nasi tjayaw a vaik a kiljivak, a vaik a kiljivak tua marka timaimanga. Saka namakaya na masizua tua ku kinalidjelan, a uri namakaya na manguaq a marka timaimanga, a uri semalu tua timaimanga. Saka namasizua angata tua ku sikudan, a uri namakaya na mupupicul a marka timaimanga. Cemas, nu aya amen a inuli, la su tiniak amen, sa su papupiculin amen, la ika amen a setjakudrus, la amen a na kipalalaing a palalaw tjanusun, saka namakaya na manguaq a marka nia laididi, marka nia cemekemekel, marka timaimanga, a na kiljivak, a na tjengelay tjanusun a nia Cemas, saka namakaya amen a na papuligu tjanusun a nia Kama i tjaljivavaw, aya aken a inuli, maljimalji ku inuli, kipaparangez, pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a sumupu kilaruay, a makaya a masizua tua tja kinitulu, tua tja sinupu saka makaya a tapupicul, a mupupicul a marka tja cemekemekel, a marka tja salasaladj, a marka tja sikataqaljan, aya aken a pasemalaw saka maljimalji, la itjen a na suljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。